Waktunya stok bumbu dapur. Yuhu, hai guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Ini kita ada mo pi stok bumbu dapur dulu di tukang sayor. Abis kita cek perlengkapan di dapur, langsung jo ini kita mo on the way ka tukang sayor. Nyanda lupa pastinya kita pe dua bocah ada bakolo ipus lagi seperti biasa, kong nyanda pake lama, napa kendoon kita so babale dari tukang sayor. Sambil babawa kita pe belanjaan tentunya. Ngoni so lia to, ini ada dua plastik. Kita se taru dulu di bawa, kong kita mo semprot dulu ka sana pa dia, baru kita mo, apa e, mo buka katu de pe plastik ini. Kita mo se kaluar katu no de pe isi to, karna nda mungkin dorang mo dalam plastik trus-trus. Kita mulai deng ini plastik satu jo dulu, mari jo torang lia ada apa de pe isi. Nah, so bahoba ini kurupu, seperti biasa tapi bocah ba request kurupu. Ada sayor petsai deng ada popaya. Kita ada beli popaya deng ini ada tahu satu bungkus. Plastik satu so selesai, mari jo langsung torang mo unboxing ini plastik kadua. Ayo lia apa de pe isi. Itu sayor kangkong so bahoba kendoon. Napa kita ada beli tiga atau ampa ika kote. Selain sayor kangkong, ada wortel, ada tomat, ada milu kita ada beli deng ada apa itu de pe nama tu sana e? Katimu walaan, mar yang kecil-kecil kalau di Manado bilang. Nah, kong ini pe laju sekali kita so sementara bagoreng ini tempe, kita se pake di trigu, so nda se proses bagimana de pe proses potong memotong. Langsung jo di proses goreng menggoreng bagini. Ini kita so se pake trigu yang de pe isi kita so pake akang tepung terigu, tepung beras, tapioka, kaldu bubuk, garam, dan lain-lain. Yang pastinya de pe rasa so pas mantap katu no. Ini kita so sementara ja isi, so mo klar. Abis kita isi samua di blanga goreng ini tempe-tempe, pastinya kita se biar dulu. Kong akhirnya so de pe waktu mo putar-putar deng so mo angka kendoon skarang. De pe warna so kuning keemasan bagini so gaga skali, berarti so musti angka iyo to sebelum angus. Selanjutnya ini kita ada mo tumis sayor, bukang sayor tumis sih sebenarnya ini. Kita ada mo beking sayor yang berkuah-kuah. Mar sebelumnya kita ada se tumis jo dulu ini wortel dengan bawang putih, baru kita se taru ini petsai. Abis itu kita se campur-campur dulu ka sana pa dia, baru kita taru garam, kita taru kaldu bubuk, deng kita taru apa ini, kaldu jamur sadiki. Abis kaldu jamur, kita tamba aer bagini mo se bakuah. Kase campur-campur ka sana pa dia, karna tadi so taru perbumbu-bumbuan, kong serta dia so tacampur. Next step, kita mo taru sesuatu lagi. Apa reken itu kira-kira? Nah, tahu, tidak lain dan tidak bukan ya. Jadi kita ada biking sayor petsai, kase bakuah, pake tahu, pake wortel, kong tinggal mo se mandidi ini. Nah, laju skali so mandidi kong so klar tu sayor mayur. Nda pake lama ini kita so di meja makang, kita mo ba apa reken? Ngoni so lia pe talimburan bagini, so pasti kita ada mo manimpang mo lap jo dulu ini meja ini seperti biasa. Mo manimpang kong mo lap ka sana pa dia, sana tu makanan anak-anak kita so se siap, tinggal mo kase makang pa dorang. Mar sebelumnya kita musti lap katu no ini meja iyo to. Abis lap meja, kita pe bocil-bocil so siap mo makang. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!